Praise the Lord. Sob manu bhal thakibo koi kena janai di ase. Amar family member khan aro kiman jon etu dunia te bisasi manu khan ase. Sob laga opor te jiwan bhal rakhibo thaki ase koi kena moi bisas ase. Aji laga din to dunia te special din ase. Baba thaka khan logote Happy Father's Day koi kena etu age te janai di ase. Aro baba nathaki kena moi nishina thaka manu khan logote to Isor laga naam te sob laga opor te salam etu janai di ase. Baba nathaka khan, aji apuni moi mon dukh nokuribo de. Baba nai, ama nai koi kena apuni mon dukh nokuribo de. Aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan, Happy Father's Day, jiwan bhal puncha to kiman Isor ke dhanyabad dibo. Isor ke prarthana koribo lage de. Father's Day aji nishina din de apuni kneel down kori kena Isor logote, "Isor, apuni baba nathakile bi ami khan laga family de jiwan bhal rakhi dia to, sob to apuni laga protect ase," koi kena Isor ke prarthana korise koile, aji laga din ami khan nimite bishi shanti din ase. Aro baba thakia manu khan bishi etu dunia te baba to ekta important manu ase de. Baba thaka time te apunar laga future banai lobo lage de. Baba thaka time te apuni education bisari lobo lage de. Baba thaka time te apuni Isor loi lobo lage de. Prithibi te sobse dunia te important baba ase. Baba nathakile ghor ekta thanda hoi jai. Baba nathakile ghor ekta alag uncha ekta hoi jai. Etu karne ami khan prithibi te sobse dangor baba laga morom ase. Baba to ekta jaga te, bosti laga kam te, nohole ki laga kam te, function te, meeting te hoile bi baba ekta thaka karne aji apuni moi shanti khushi para thake. Baba nathaka laga ghor te to kiman bahar te khushi kotha kori na ahile bi, "Aya, ami laga ghor te bi ami laga baba thakile kiman khushi pabo na," koi kena nijor laga ghor punchi kena regret kore. Kile moi etu kile koi ase? Moi experience hoise. Moi laga baba mori kena, moi chutu thaka time te, horu thaka time te, baba laga dead body philai kena ahia time te, ghor alag unjala hoi jaise. Ghor alag khali ekta nishina hoi jaise. Etu nishina aji baba thaka manu khan, ama thaka manu khan, aji nishina din to apuni karne, moi karne special din ase. Aro baba khan ke bi ekta kobole mon ase. Isor jana laga family te baba ekta, baba ekta Isor jana laga family te to maiki bacha khan sabji biya khaile bi shanti para khai. Baba apunar nisa pani kha laga family te maiki aro bacha khan mangso bhat ani kena shanti para khaile bi, pet pota kuri kena khaile bi, aram napai, shanti napai. Aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan te, Happy Father's Day 2021 te, apuni laga jiwan, moi laga jiwan, iman homoi bhal, jiwan bhal rakha to Isor laga morom ase. Etu karne yate baba khan kiman para etu video sai ase, apuni prarthana takat koribo lage. Happy Father's Day 2020 te, Happy Father's Day attend kori kena thaka baba khan, 2021 laga Happy Father's Day te attend korile napari kena dunia para alag hoi kena bishi manu dikhi ase. Aji apuni moi joa sal laga Happy Father's Day, etu sal laga Happy Father's Day te jiwan homoi bhal rakha to apunar laga takat, moi laga takat para nohoi. Baba thaka khan, oh, baba karne bishi important prarthana koribo lage de. Baba nathaka to na, manu khan para hinsai korile bi, baba thakile hi ami khan shanti pai. Ki laga hoile bi, jungle jaile bi, ghor laga kam hoile bi, function te hoile bi, meeting shitting te hoile bi, ki laga rasta te hoile bi, baba ekta laga advice di thakile ami khan hodai khushi pai. Aro etu baba to Isor janise koile aro kiman bi bhal hobo. Aji baba nathaki kena moi laga life nishina, aji ami khan Happy Father's Day, church te jabole napari kena thakile bi, etu video sa manu khan opor te Isor laga asis pabo, moi biswas ase. Aro aji ami khan baba nai koi kena Father's Day, Happy Father's Day aha time te Isor ke apuni thanks dia nai koile, aha sal apuni laga Happy Father's Day te mon dukh ahibo. Etu karne Isor ke kneel down kuri kena, "Isor, etu sal 2021 Happy Father's Day, ami khan laga jiwan, oh, apuni shanti rakhi dia to, apunar laga morom ase. Baba nathakile bi, oh, ek din de ami laga life baba ke sorgo te log kuribo. 2022 Happy Father's Day de bi aji pra dangor homoi bhal, jiwan bhal koi kena, apunar laga nam mahima nokura tak Isor, apuni ami khan ke lead kuribi de," koi kena, sob manu prarthana kuribo lage de. Baba nathaka khan mon dukh kuribole kam nai. Ami khan mon dukh kurile eku pabole nohoi. Apuni enika Happy Father's Day de, apuni baba nathaki kena, mon dukh kuri kena, aji laga din de apuni prarthana kuri dibi to, apunar laga baba to muri kena thaka atma te tai khan shanti pai ase, anand pai ase. Etu karne ami khan Isor laga morom, Isor laga shanti pra ami khan ekta thakibo lage. Etu karne aji moi church jabo napare, Father's Day din de koi kena, mon dukh nokuri kena, Isor laga ashirwad, Isor laga morom kotha loi kena thakile bishi bhal hobo. Baba nathaka laga ghor de to mon dukh to ase. Kile mon dukh ase? Mangso bhat khaile bi pet pota nohoi. Hole bi baba thaka laga ghor de to baba pra sob kuch tai kore de. Aji baba thakia manu khan, apuni baba thaka time te apunar laga future banai lobo de. Apuni baba laga jiwan thaka time te baba ke prarthana kuri dibi de. Bishi jawan chukuri khan baba ke mari kena, baba ke bia bia kotha koa, baba ke thuk phela manu bishi dikhise. Etu nohoi. Dunia de baba aro ama tu second Isor ase. Bible de ami khan dikhi ase. Etu nishina kon manu pra baba laga advice de berai, hara bole laga rasta pra bi bachai de, dukh jaga pra bi bachai de. Aji kiman jon baba thaki kena Happy Father's Day look kurise. Baba khan karne nijor laga chuka te jai kena, baba ke mati kena eku dibo naparile bi, hat uthai kena kon prarthana kore, tar laga jiwan te, prithibi te bi, sorgo te bi, hodai din khushi shanti pabo. Aro Father's Day time te nisa pani khai kena baba logote hat uthai kena, mara mari kuri kena, kata kati kuri kena bi aji laga din te thakibo. Etu karne ami khan Isor jana laga baba ekta hoi kena, Isor jana laga family ekta hoi kena thakibo lage. Ami baba nai, ama nai. Aji Happy Father's Day koi kena aha to, baba khan thakia karne Happy Father's Day. Baba na thaka khan karne to ami khan mon dukh nokuri kena Isor ke kneel down kuri kena thanksgiving dibo lage de koi kena etu janai de ase. Kiman jon pra etu moi laga kotha hunise, hunia manu khan upor te asis kuribo koi kena baba na thaka family pra etu awaz hunai de ase. God bless you. Thank you so much. Baba na thaka khan karne etu Nagamese gana ekta ami khan huni bole mon jai. Etu gana bhal pra huni su bole hunia upor te asis pabo koi na moi biswas ase. Moi ama laga pet bithor te sundur duniya na dikha agi the. Moi ke morom kura ami laga papa, dunia chari kena jai jai se. Sadi khan logote moi khushi pai kena hasibo berabo mon dukh nai thakile bi. Sadi khan purani chor baba ke baba matia huni kena moi bisi bhabi. Moi baba, baba mati bole to kon ase? Manu khan koi moi khan sob bi ek din te ek hi log hote heaven te log pabo. Moi ke koi dile bi etu ke hi mon dukh lage. Ami baba laga chehra dikhya nai. Heaven te log pa time te baba ke janibo na nai na hi bapi. Chukra de thakibo na, pura hoi thakibo na. Baba bi moi ke ki kam kuri dise na. Unjar bhabra uthi kena saile bi na dikhi, o baba. Morom pra sapna tak te bi moi ke log pabi. Ami laga mon dukh hoi dibo. Ami baba laga chehra dikhya nai. Heaven te log pa time te baba ke janibo na nai na hi bapi. Chukra de thakibo na, pura hoi thakibo na. Baba bi moi ke ki kam kuri dise na.